Ne l ampeço de l porgrama, bimos l 25 abierto, l tal lhaço de l partir de ls palos. Agora, l 25